أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، бусалба вежарий, тахана вай дуьйцур ду, АллахӀ Далла сужуд дарий дозалла дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. Цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Далла сужудаш дина хила болуш болу нах кхана догӀучу къематдийнахь юьхькӀай хир болуш, АллахӀ Дала шайн къинхетам бийр болуш нах бу уьш. АллахӀ Далла чӀогӀа дукха деза вайгара, бусалба вежарий, вай сужуде дахар, сужудехь вай хьестадалар, цигахь вай доӀанаш дар. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн мелла а алсам сужудаш дан вай дахарехь, бакъдолуш вай дахар-м хӀора денахь чекхдолуш ду. Ӏожалла вайн герга йогӀуш ю, бусалба вежарий. Дукхах берш иза балан гӀопал хиллехь а, амма валар догӀур ду. ХӀоранге а вай Ӏамал-Ӏибадаташ дӀа а хедар ду. Тахана Ӏибадат ца деш дуккха а хенаш дӀаяхийтарна, дуккха а вай дохко а дуьйлур ду. Къахьегнарг а гуьйлур ву, кхин сов хӀунда ца велира те со? Ледарло шина а гуьйлур ву, къахьегделира ас бохуш, бусалба вежарий. Само ян еза, вай дегӀмашна хьесап дан деза вай. Ӏамал-Ӏибадат чӀогӀа гӀийла ду вай. АллахӀ Далла Ӏибадат дар чӀогӀа ледар ду вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дине дерзадойла вай. РабиӀа олуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабичун тӀера охьа дуьйцур ду вай иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ву аьлла шайна хезачу хенахь, ислам шена дуьйцуш хезачу хенахь, шен къомах Ӏадика а йина араваьлла хилла иза. Делан Элча волчу тӀевеана иза. И Делан Элча волчу тӀевеанчу хенахь, Делан Элча вистхуьлуш гича, и га гича, шена хаза юьхь-сибат гича, вуьшта а, цига тӀекхачале а, Делан Элча дукха везаш веана хила волуш волу РабиӀатан Делан Элча дукха веза велира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мичча вахча а, мел доккхачу гӀазоте вахча а, мичча араваьлча а, РабиӀа цуьнан улле дӀа ца волуш, даиманна а Делан Элчан уллехь чекхваьлла иза. Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз эцна дешна хи тӀедохьуш хилла цо. Делан Элчан кӀел таса езаш хила йолуш йолу хӀума, суна кӀел таса хӀума яц ца алуьйтуш, кӀел таса карайойтуш хилла цо. Делан Элчан юьхь хьакха езаш хӀума елахь а, юьхь тӀе хи дӀадаккха, иза а цо деха а ца дезаш, улле дӀалуш хилла цо, оццул чӀогӀа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везарций, Делан Элча ларвесна агӀон тӀе ваьлла, тешаме накъост ву-кх иза. Амма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гуш хилла цо шен беш хила болуш болу лерам, цуьнан ша моццул дукха веза а гуш хила волуш волу вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаш эла хила волуш волу вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена бина хила болуш болу дика боху иштанехь бита а ца битина цунна. Бакъдолуш, бусалба вежарий, суна Делан Элча веза бахарх, цул тӀаьхьа Делан Элчан суннаташ хьо тӀаьхьавозуш вацахь, Делан Элчан весеташ хьо хьаоьцуш вацахь, и эрна къамел ду иза. Бух боцу къамел ду иза. Тахана вай замангахь дукхах болуш болчийн къамел ду иза. Суна Делан Элча дукха веза, суна Дела дукха веза. Амма Ӏамал-Ӏибадат дац, муххале а, Дала, Делан Элчано боху хила долуш Ӏамал-Ӏибадат ца хилар ял суна, Дала, Делан Элчано ца боху, ма де бохург дешкара бу вайн дуккха нах. Иштта дац Делан Элча везар, бусалба вежарий. «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Хьайн денал а, хьайн ненал а, хьайн доьзалал а, милла валахь, массо а хӀуманал а, нагахь санна хьуна Делан Элча дукха ца везахь, хьо ийман диллина вац хьуна боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀуманал а дукха веза везаш ву-кх. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хила долуш долу хӀума массо а хӀуманал а хьалхара хила дезаш ду-кх вайн, бусалба вежарий. АллахӀ Дала и везар лойла вайна. Иштта хила волуш волу и РабиӀат, оццул агӀон тӀе ваьлла тешаме хила волуш волу и РабиӀатна вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «إذا صنع إليكم معروفا فكافئوه», нагахь санна хьайна цхьамма дика боху бинехь, цуьнан дуьхьал ахьа дика боху белахь аьлла хила волчу вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь вайн Элча оцу РабиӀатан тӀе а вирзина, цуьнга элира: «يا ربيعة», – аьлла. «Ай, РабиӀа, шен накъост, سلني شيئا أعطيه لك, шегара цхьа хӀума дехахь, цкъа а шегара хӀума доьхуш вац хьо, даимана шен гӀуллакх деш агӀон тӀехь ву хьо, шегара цхьа хӀума дехахь, ша хьуна и лур ма дара», – аьлла. هنا سكت الشاب الفقير الذي لا مال له ولا أهل ولا سكن. РабиӀат, оцу замангахь цхьа а доьзал бац, хӀусамнана а яц, чу ваха хӀусам а яц, къел вала волуш ву, цхьа а даьхни долуш вац, шена тӀехь йолуш йолу бедар йоцург цхьа а хӀума а йоцуш, миска хила волуш волу хӀокху пекъаро. ХӀун доьхур ду те, бусалба вежарий, вай хӀун доьхур дара те, вайн Элчано вайга аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цо хӀун даьхна хаьий шуна, бусалба вежарий? Даьхни даьхна те цо? Шен хӀусамнана яьхна те цо? Шен зуда ялае аьлла те цо? ТӀехула хӀума яьхна те цо? Яккхий хӀусамаш яьхна те цо? ХӀан-хӀа, бусалба вежарий. لقد سأل مسألة تدل على عقله وحبه الشديد لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Цо даьхна-кх шен Делан Элча баккъала дукха везар тӀечӀагӀдеш хила долуш долу хӀума даьхна-кх цо. Цо аьлла-кх: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, أسألك مرافقتك في الجنة». Шена цхьа хӀума деза-кх аьлла. Дуьнен чохь цхьа а хӀума оьшуш вац иза. Дуьнен чохь цхьаьллиг цхьа хӀума оьшуш вац иза, бусалба вежарий. ХӀай Делан Элча, аьлла-кх цо, шена кхана догӀучу къематдийнахь, оцу эхартахь хьуна уллехь хила лаьа шена аьлла. Хьуна уллехь хила лаьа шуна ша, хӀай Делан Элча, кхин цхьа а хӀума дезаш вац ша аьлла. Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: кхиниг хаттахь шега аьлла, кхиниг ца доьхахь шега аьлча, вукхо элира: «هو ذاك يا رسول». ХӀан-хӀа, Делан Элча, кхин хӀумма ца деза шена. Хьоьца ялсаманин чохь хила лаьа шуна ша, кхин хӀумма дезаш вац ша аьлла. ТӀаккха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цуьнга, кхана догӀучу къематдийнахь и шена уллехь хин волуш долу Ӏамал-Ӏибадат хьехна цуьнга, цхьа деза Ӏибадат хьехна цуьнга, хӀай бусалба вежарий. Цо аьлла-кх цуьнга: «Дика ду делахь, хӀай РабиӀа», аьлла. «Делахь ахь шена цхьана хӀуманца гӀо делахь-кх», аьлла. Стенца, бусалба вежарий? «بكثرة السجود». «ХӀай РабиӀа, суьжудаш дукха делахь-кх», аьлла-кх цо. «Суьжудаш дукха делахь-кх», аьлла. Кхана догӀучу къематдийнахь Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тӀекхочехь, и гучехь хила лаьаш хила волчу шен умматехь мел волчуьнга аьлла ду иза, бусалба вежарий, эцу РабиӀатанга аьлла делахь а. Тахана Делан Элчанна уллехь хила вай лаьаш делахь, Делан Элчанан шафаӀате вай дог догӀуш делахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна некъ белла-кх. Суьжудаш делаш-кх, суьжудаш делаш-кх, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай Делан Элча дукха мел везарг, хӀай Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь цунна уллехь хила лаьаш верг, эцу ялсаманин уггар лакхара даржашкахь, кхаъ бу хьуна. «فهذا الشرف والفخر موصول بكثرة السجود لله عز وجل». Эцу дозалле хьо кхочур ву хьуна, ахь мелла а алсам суьжудаш дичхьана. Цундела, бусалба вежарий, суьжудаш дар هو سر الصلاة ولبها. Эцу ламазан ша ерриге къайле ю и суьжуд дар. وأفضل أحوالها وأعظم أركانها. Эцу ламазехь долуш долу ша дерриге меттехь уггар еза меттиг ю и суьжуд. Эцу ламазан арканашех уггар еза рукн ю иза. وأثنى الرحمن على عباده. АллахӀ Дала «وعباد الرحمن» бохуш, шен лайш буьйцучу хенахь, цигахь хьаста а бина-кх суьжудаш дукха деш хила болуш болу нах: «والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». Уьш бу уьш бохуш, шен цӀена лайш буьйцучу хенахь, боданашкахь, буьйсанашкахь шена суьжудаш деш, суьжудашка охьаэгна бу уьш. Суьжудашкахь, ламазаш дӀахӀиттина, ламазаш деш берш бу уьш аьлла, АллахӀ Дала хьаста а бина уьш. «وذم عز وجل أهل الإعراض عن السجود». Оцу кеппара АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьдуш, АллахӀ Дела чӀогӀа реза ца хилла-кх и суьжудаш дарх дӀабирзина хила болуш болчарна. «فما لهم لا يؤمنون», аьлла-кх цо, сийлахьчу АллахӀ Дала: «ХӀун ду те цаьрга иман ца дуьллуьйтург? ХӀунда ца дуьллу те цара иман? ХӀунда ца берза те уьш шена тӀе? وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون». И Къуръан деш и суьжуде хӀунда ца оьгу те уьш аьлла. «ووعدهم أنهم لا يستطيعون السجود يوم القيامة». Оцу кеппара АллахӀ Дала шена тӀелаьцна-кх дуьнен чохь шена суьжудаш ца деш, шена Ӏибадаташ ца деш хила болуш болчу нахе эхартахь суьжуд дойтур дац аьлла. «ويدعون إلى السجود». Уьш кхойкхур бу аьлла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала, уьш кхойкхур бу кхана догӀучу къематдийнахь, шаьш дуьненчу суьжудаш деш ма-дара бохуш, цара инкарло ян йолийча, де делахь суьжудаш аьлла. АллахӀ Дала: «فلا يستطيعون», суьжудаш далур дац царна иза эхартахь аьлла-кх. Цундела, бусалба вежарий, тахана мел нах бу вай, мел вежарий бу вай, мел йижарий бу вай, кхин нехан юьрта ма довла, кхин ара ма довла, тахана рузбане ца богӀуш мел нах бу хӀокху юьртахь. Ламаз ца деш мел нах бу вай, бусалба вежарий, уьш хьенан бу, я баьхкина нах бу уьш, кхечу къоман нах бу уьш? СубхьаналлахӀ, вай вежарий, вай шичой, вай маьхчий бу-кх. Вай кӀелхьардевлчхьана цаьрца бала бац-кх вай. Уьш хӀуъа дина а хьабало гӀерташ къахьега дезаш дара-кх вай. ХӀай Ӏали, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏели Хайбар-гӀала хьаяккха тӀевоьдучу хенахь мохь тоьхна: Хьо бахьана долуш цхьа стаг нисвалар кху дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманал а хьуна гӀоле ду хьуна аьлла. И дан ца гӀерта-кх вай-м, бусул вежарий, и нах хӀуъа дина кӀелхьарбаха ца гӀерта вай, бакъдолуш кхана долчу къематденахь АллахӀ Далла сужудаш ца дина хила бош болу нах, АллахӀ Далла ламазаш ца дина хила бош болу нах, АллахӀ Далла Ӏибадатара дӀабирзина хила бош болу нах, уьш жоьжахатен чохь хир бу-кха. Цара хӀун эр ду шу жоьжахатенчу далийнарг хӀун ду аьлча: «لم نك من المصلين». Тхо ламазаш деш дацара эр ду-кх цара, бусул вежарий. Жоьжахатен кӀелхьарбаха хьовса деза вай уьш. Вай ваьш догӀмаш, вай вежарий, йижарий догӀмаш жоьжахатен кӀелхьардаха къахьега деза вай. Эцу АллахӀ Далла сужудаш дара, иза деза ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, и лай эцу АллахӀ Далла уггар уллехь вош йолу меттиг, и лай сужуде вахана хила йолуш йолу хан ю шуна, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И меттехь мелла дукха доӀанаш делашний, и меттехь дукха хьесталолашний, аьлла, бусул вежарий. والسجود سبب من أسباب رفع الدرجات وتكفير السيئات. И сужудаш ахь дукха дара, хьо кхана долчу къематденахь ялсаманехь мелла даржехь ойбуш, дуьнен чохь хьоьгара дина хила долуш долу къинош а АллахӀ Дала хьуна гечдеш, оццул деза Ӏибадат ду хьо сужуде вахара. Вайн Элчане хаьттина хиллера, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай Делан Элча, أي الأعمال أحب إلى الله؟ Сийлахь волчу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат муьлхарг ду аьлла. Вайн Элчано цуьнан жоп делира: «عليك بكثرة السجود», сужудаш дукха делахьний аьлла. «فإنك لا تسجد لله سجدة», баккъала а, ахь цхьа а сужуд дийр ма дац хьуна, «إلا رفعك الله بها درجة», оцу сужудах АллахӀ Дала цхьана даржехь хьо ялсаманехь айбина а бенна, «وحط عنك بها خطيئة», и сужуд бахьана долуш а АллахӀ Дала цхьа къа хьуна дӀадайина а бенна. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا قام العبد يصلي», лай, АллахӀ Далла, хаза шен яйъеш хила ю шо цӀано йина, хаза шен ойла таийна, оцу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттина ламазана цо ламаз дӀа ма дихкинехь, «أتي بذنوبه كلها», АллахӀ Дала, Делан омран цуьнан дерриге а къинош хьагулдой, «فوضعت على رأسه وعاتقيه», цуьнан коьрта тӀе а, цуьнан шина белшаш тӀе а охьадохку цуьнан къинош аьлла-кх. «فكلما ركع أو سجد تساقطت عنه», и сужуде массозза воьду, и рукуӀе массозза воьду, сужуде массозза воьду, и къинош цуьнан тӀера охьа ма оьгу аьлла, бусалба вежарий. Оццул чӀогӀа деза ду-кх оцу АллахӀ Далла сужуде эгар, бусалба вежарий. «والسجود يغيظ الشيطان», и сужуд дара, вай сужуд дечу иблис кхин чӀогӀа оьгӀаз доьду иза. ХӀунда? Сужуде вахана хила волуш волчун АллахӀ Дала къинхетам буй хаьа цунна. Сужуде оьхуш хила болуш болу нах АллахӀ Дала жоьжахатен кӀелхьарбохур буй хаьа цунна. Уьш ялсаманен чу бохуьйтур буй хаьа цунна. Сужудаш ца дина хила болуш болу нах а ша санна дакъазбевллий хаьа-дела цунна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хила долчу хьадисангахь: «إذا قرأ ابن آدم السجدة», Къуръан доьшучу хенахь сужуд деш цхьацца меттигаш ю-кх, и аят шек ма девллинехь, и аят дешна ма ваьллинехь, шен кара Къуръан охьа а диллина, и сужуде вахча, «اعتزل الشيطان يبكي», цуьнга ладоьгӀу, цуьнгара цхьаъ даккха гӀерташ, цуьнан гонахьа хьийзаш хила долуш долу и шайтӀа делха а доьлхуш дӀа ма доьду цунна уллера аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делха а доьлхуш дӀадоьду и иблиса, цо олу-кх: «يا ويلي», олий. «يا ويلي», аьлла а деана-кх, сан дакъазалла, ва сан дакъаза далар бохуш мохь бетта доьлху иза. «أمر ابن آدم بالسجود», Адам доьзалга сужуд де элий, «فسجد», цо сужуд ди, «فله الجنة», цунна ялсамане хир ю. «وأمرت بالسجود», шега Адамна сужуд де аьллера, «فأبيت», ша эццахь сужуд ца дира, «فلي النار», шега хьоьжуш жоьжахате ю элира. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дийцина хьадис ду иза. Цундела, бусалба вежарий, вай сужуд дар, АллахӀ Дала вайх къинхетам бар, вай тӀе къинош дӀадахар ду иза. Амма дукхах долуш долу хьолехь сужудаш мелла кӀезиг дан гӀерташ. И АллахӀ Дала фард дина хила долуш долу ламазаш дичхьанний, цу тӀехь хьалха долуш долу суннаташ, тӀехь долуш долу суннат, вуьтур ламаш, духьа ламаш, тахӀаджуд ламаш, оцарна тӀехь ледарло йо вай, бусалба вежарий. Къаьстина, оцу фард ламашца хьалхарий, тӀаьхьарий долуш долу ламаш, Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз, дегӀ ламазан хьалхара ши ламаз, я цхьа ламаз, дегӀ ламаз тӀаьхьара ши ламаз, я цхьа ламаз, малхбуза ламаз хьалха ши суннат, маьркӀажа ламаз тӀаьхьара цхьа суннат, Ӏуьйра ламаз тӀаьхьара цхьа суннат. И суннаташ вай лар ца дахь, вайн чӀогӀа эшам хила тарло, хӀунда аьлча вай ламаш хаза кхачам боллуш, вай ламазаш ца хуьлу. Амма кхана долчу къематденахь, оцу лайна уггар хьалха хьесап ден дерг ламаз ду, и ламазна хьесап дечу замангахь цуьнан фард ламашкахь цхьа эшам хилча, АллахӀ Дала олу-кх, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала эр ду, шен лай Оцу лайни хьалхарий, тӀаьхьарий деш суннаташ дарий аьлла, делахь оцунна царна, цуьнан фард ламазах эш хила болуш болу эшам оцу суннаташца дуза а дуьзий, къобалве иза олий, АллахӀ Дала иштта къобалвийр ву боху. ТӀаккха вай цхьа а суннаташ доцуш, вай хала деш хила долуш долу оцу ламазца дӀа а гӀахь, цигахь и тӀетоха а, оцу орца даккха а цхьа а суннат ламаз ца хилахь, вай бохург дика хир болуш бац, бусалба вежарий, оцу тӀехь а само ян еза вай. «حينما يفصل الخالق بين عباده في الآخرة», кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала Шен лайшна юккъехь кхел лечу хенахь, «فيدخل أهل الجنة الجنة», Ша декъалбина хила болуш болнаш ялсамане чу а бахийтина, «وأهل النار النار», дуьнен чохь а АллахӀ Делан дин Ӏаддитина лелла хила болуш болнаш жоьжахатин чу бахийтинчул тӀаьхьа, ялсаманаш боьдуш ялсамани чу а бахана, жоьжахатин боьдуш жоьжахатин чу баханчул тӀаьхьа, «يخرج الله من النار بعد ذلك», цул тӀаьхьа АллахӀ Дала жоьжахатин чу цхьа нах хьабохур болуш бу-кх Шен къинхетамца. Уьш муьлш бу, бусалба вежарий? Дуьнен чохь сужудаш дина хила болуш болу нах бу-кх. Шайн Ӏесалла бахьана долуш, шайгара цхьацца ледарлонаш бахьана долуш жоьжахатин чу эгна уьш. Амма АллахӀ Дала цара лаьтта букъа тӀехь сужудаш дар бахьана долуш, Шен къинхетам бина, и сужудаш бахьана долуш АллахӀ Дала тӀаккха а ялсаманен чу буьгур бу уьш, жоьжахатин чуьра ара а бохур бу уьш. «حتى إذا أراد الله رحمة من أراد من أهل النار», хьан чӀогӀа деха хила долуш хьадисангахь, юккъера хьадалдо вай. АллахӀ Далла лиъченахь цул тӀаьхьа, ялсамани чу воьдург ялсамани чу вахана, жоьжахатин чу воьдург жоьжахатин чу ваханчул тӀаьхьа, АллахӀ Далла лиира, Шен цхьа болуш болу лайх къинхетам бина, уьш жоьжахатин чуьра ара баха. ТӀаккха цо амар дира малайкашка, оцу жоьжахатин чуьра ара ваккха, Шена Ӏибадат деш, Шена сужуд дина хила волуш волнаш ара баха аьлла. «فيخرجهم ويعرفونهم بآثار السجود», жоьжахатин чуьра ара а баьхна хьабалор бу уьш аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дерриге дилханаш дагийна, кӀора санна Ӏаржбелла хир бу уьш, АллахӀ Далла сужуд дина хила йолуш йолу хӀара хьаьж тӀера, хӀара меттиг йоцург, и ягийна хир яц церан. «وحرم الله على النار أن تأكل أثر السجود». АллахӀ Дала жоьжахатин чу вахча а, оццул чӀогӀа хила йолуш йолу, оцу цӀерга а бакъо ца елла-кх, Шена сужуд дина хила йолуш йолу и хьаьж даго, хӀай бусалба вежарий. Оццул деза ду-кх оцу АллахӀ Далла ахь сужуд дар, оццул деза ду-кх АллахӀ Далла хьалха охьавожар, оццул деза ду-кх АллахӀ Далла хьалха хьо хьеставалар. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шена сужуд динчарах дойла, сужудаш динчарах дойла вай, бусалба вежарий. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тахӀажжуд ламазаш динчарах, маьждигаш дезначарах, боданашкахь Ӏибадаташ динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала самадохийла вай, бусалба вежарий. Дукхах дерш набарш кхеттам дара вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.